Azul inelmaden d tnelmadin n uswir amezwaru. Ha-yaɣ didun ɣ temsirt tamezwarut n isekkilen n tfinaɣ, lli ɣ rad nẓer a, u, i, n, d. Rad nẓer mamenk as a nttara isekkilen-ad, d manik neɣ d man taɣarast as a ten naqqra, d man taɣarast as a ten nttara. Ḍfrat didi. A. A. Rad nara u. U. Ẓrat taɣarast lli s a t nttara, lli s a nttara u. Ɣikad as a nttara asekkil u. U. Rad nara i. Ẓrat lli s a nttara i. Ayyuz. Rad nara n. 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 Ayyuz. Rad nara asekkil d. Ẓrat mamenk as a nttara d. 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 Ayyuz. Rad nẓer isekkilen-ad. N. Na. Nu. Ni. An. Un. In. N. N. Tizi lli ɣ nsmun sin isekkilen, ar ttili tassast, ar nskar tassast usekkil n. Rad nmatti ad nẓer yat tguri ad gis yili usekkil n. Anu. Anu. Rad nmatti s usekkil d. D. Da. Du. Di. Ad. Ud. Id. D. D. Tella tassast ɣ usekkil d, ar nettini d. Ayyuz nnun. Rad nẓer yat tguri lli ɣ illa usekkil d. Swingmat. Adrar. Adrar. Tanemmirt nnun, ar tikkelt yaḍnin, ar tamsirt yaḍnin.